Duch Gōr, Rzepiōr lebo Liczyrzepa. Legenda Ducha Gōr siōngo jeszcze strzydniowieczo. Jeji napoczniyncie kupluje sie neszci ze pohańskim kultym źdrzōdła Łaby, Elby. I sklōnktowano była jeszcze ku tymu ze starodownym Światowitym, Swantewitym, kierymu zawdy skłodali te downiejsze ludzie we ôfierze czorne kokoty. Przi wkludzyniu chrześcijoństwa chcieli wyplynić downiejsze prziwyki i zastympowali tego Światowita świyntym Witym, kierego zymbolym tyż bōł bezmać czorny kokot. Powiarki ô tym Duchu Gōr, inakszyj Karkonoszu, Rzepiōrze, Rzepoliczu, miymieckim Riebenzalu abo czeskim Krakonoszu, byli ale ciyngiym festelnie widziane. No i sōm przōd bōł ôn pokazowany nikej fest zły duch, taki czechmōn. Piyrsze ukŏzanie jego na ôbrozku wandluje sie ze pierōnym staryj karty, mapy Ślōnska, kierōm wypokopiył nasz Ślōnzok Martin Helwig we 1561 roku. Je ci to na isto niyzwykło stwōra, ftoro deczko przipōmino lelenia, ftory styrcy na zadnich szłapach. Mŏ ci tyż take fest gałynziate horny, rogi i dziobelski ôgōn, małe sornikowe kopytka, a we gracach dzierży srogi knebulec, kery styrcy sztram do gōry. Pokŏzany je ze profilu, ze flapicōm ôbrōconōm we prawŏ strōna. Ôbrŏz tego Rzepiōra je dzisiej mało widziany, chocia pomaluśku wrŏcŏ sie nazŏd. Nojbardzij wywołany je inkszy ôbrŏz Liczyrzepy, blank zwiekowanego chopa, kery podpiyrŏ sie kosturym, we ôbleczyniu jegra, myśliwca. Tak jakosich ôd XVII wieku przestŏł ôn już być ino teuflym, kery wzbudzŏ strach. Powstało ci w tyn czas spŏrze legendōw ô nim. Jedna z nich gŏdŏ ô tym, jak to Liczyrzepa porwoł świdnicko ksiynżnŏ, kero dlŏ ôbrōcyniŏ jego uwŏgi przikŏzała ci mu rachować rzepy we polu, a kej ino niy doł pozōr, zarozki niyskorzij sorkła mu śmietła. I stela możno je ci te jego miano Liczyrzepa. Ale juzaś na drugij zajcie Łaby mianowali ci go Riebenzahl. Ôd tego miymieckigo miana niyjaki Stanisław Bełza wywiōdł we 1898 roku inksze miano, Liczōncy Rzodkiewki, bo to bezmać radyjski kozała tymu czechmōnowi rachować ta ksiynżnŏ. Jeszcze inksze prōbowali skuplować, sknutlować te wszyjske miana, choby Zygmunt Bogusz Stęczyński we takim szykownym pojmacie Ślōnsk ze mianym Rzepolicz abo Rzepiōr. Tak prŏwdōm, to dopiyro Józef Sykulski ugrōntowoł te gryfniste miano Liczyrzepa. Szłoby sam jeszcze ale festelnie sie wadzić, bo sōm i take, kere tuplikujōm, co te miymiecke słōwko Ribncal abo Riebenzahl niy wandluje sie ôd słōwecka Rübe, czyli rzepa, burak, i zahlen, rachować, ino skuplowane je ci ze słōweckami Rabe, czyli kruk, i jeszcze blank starōmiymieckim słōweckim Zabel, czyli dzioboł. Jeszcze inksze klerujōm cosich skuplowanego ze Gōrami Ryfyjskimi, Riphaei Montes, ale niy byda sam za tela wynokwiać, bo sōm jeszcze miana ôd Pepikōw, Krakonosz, Krknosz, i niy poradza wymiarkować, kaj by my sie doklechtali. Ôbrŏzki tego Liczyrzepy idzie trefić na isto wszandy tam we Karkonoszach, we cołki Kotlinie Kłodzkij. Wielu malyrzy go pokazowało na swojich bildach, choby ino taki Moritz von Schwind, abo tyż we podziymiach, lochach Kłodzka na takij szykownyj płaskorzeźbie. Ludzie, kere tam pod tymi Karkonoszami, Gōrami Ôlbrzymimi miyszkali, wypokopiyli, stworzyli sie takigo ôszkliwego nojprzodzij Ducha Gōr, kery wachowoł skarbōw skukanych we tych gōrach. Po ździbku tyn dziobołek przerobiōł sie we galantniyjszŏ figura, kero już terŏzki wiyncyj pōmŏgała ludziōm, niźli im szkłodziła. Narodziła ci sie tyż ta legynda kajsich we XVI wieku za sprawōm bergmōnōw, hawiyrzi, kerzi zuchtali we tych gōrach za goldym i inkszymi kruszcami, a kej sie im ino niy udowało, to wszyjsko zawdy swolali na tego czechmōna. Ôszczek Liczyrzepa bōł ôszkliwy i ôbelżywy, i beztōż tyn Rzepiōr mioł być festelnie zymstliwy dlŏ kożdego, fto głośno te miano rzyknōł. Ôn sōm bezmać chcioł, coby ci ô nim gŏdali pōn Jan, a to beztōż, co wandlowoł sie ôd ludzi, bōł neszci synkym chudobnego szwieca, kerego własnŏ mamulka przeklyna jeszcze we kolybce. Za sztrofa szwajndoł sie, przetwiyroł sie po tych Karkonoszach i bajslowoł ci mocka ôszkliwych i giździorskich szpasōw i paskudōw. Tyn tyż Liczyrzepa zowistnie wachowoł swoich szacōw i blank nic go niy poradziyło zestrachać. Ale tyż we jednyj takij geszichcie pisoł jedyn, blank już niy miarkuja fto, tak: Odsłoniwszy okno, zobaczysz cuda, gdyż nie ma na świecie drugiego miejsca równie bogatego. Możesz sobie wziąć skarbów, ile tylko uniesiesz, po czym zasłoń okno, zamknij drzwi, połóż klucz na miejscu i odejdź. Ja dwa razy to miejsce znalazłem, a ponieważ złota źle użyłem, przeto już trzeci raz tego miejsca znaleźć nie mogłem. Krōm dobrych rzeczy jednakowōż tyn sprzikry szatōn, duch gōr, niyjednego chcioł przelynknōńć. Pokazowoł ci sie ôsobliwie w ôsobie takigo zwalitego, srogigo chopa, wtory groł na gynślach, żłōbcokach, tak, co cołko ziymia dyrgotała, a kej zaś ciepnōł te gynśle ô ziym, ôzlygoł sie, ôzbrzmiywoł krach podany na grzmot. Czasym przeblykoł sie za niydźwiedzia abo jakigoś stwora, chowado, i żygoł ci ôgniym abo ciepoł krupami srogimi jak pōnki na ludzi, kerzy przimykali ku jego zōmkowi. Bez pochyby tyn duch Gōr Ôlbrzymich, szucman i wachtyrz, pōn i sprawca gōr, je naisto farbistōm personōm, kero przidowo nadbytnigo szmaku tymu ci wandrowaniu po tych gōrach. Idzie go tyż ujrzyć we gōrach. Choby ino tako dupno bergowa, symbol Szczelińca Wielkigo, Große Heuscheuer, we Gōrach Stołowych, kero mianujōm naprowda blank roztōmajcie. Roz to Liczyrzepōm, roz to już zaś Małpoludym. Idzie tyż ci ônego ujrzyć na tle Ścian Broumowskich. Mo ci tyż tyn Liczyrzepa swōj grōb we Szklarskij Porymbie. Ale czy rychticznie, to niy byda sie wadziōł. Gryfniście tyż pokozany je we kłodzkich lochach na takij płaskorzyźbie ze brodōm i kostury. Wiycie, keby tak spytać starzikōw abo staroszkōw, wto tak naisto prowdōm je sprawcōm cołkich Karkonoszy, bez wahaniu ôdpedzōm: Karkonosz, mianowany czy tyż Liczyrzepōm. Karkonosz to duch i pōn tych gōr i roztomajcie ludzie ô nim godajōm. Jedne fest przipiyrajōm, iże przewierzgniynty ci je we czerstwego staroszka, wykludziōł ich na dobro droga, kej zabałōmōncili sie, zapodzioli pośrōd gōr i felsōw, inkszym już zaś mioł sie bezmać ôdgrożać śmierciōm i gōnić ich bez cołki dziyń po gōrach. Neszci te, kerym ôbszoł sie pōn gōr niyprzyjacielsko, zawołali na niego: „Liczyrzepo!” Tego razinku miana tyn Karkonosz prōmb niy cierpi. Po jakimu? Ano przipōmino mu ône jego jedzinõ miłość i gańba nojsrogszo, jakij doznoł. A było to podle raje tak. Downo, downo tymu, jeszcze starego piyrwyj, na takim leśnym kawiorkym trefiōł ci ôn bōł cera ksiōnża świdnickigo, Dobrogniewa. Frela to była naisto szykowno, szarmsko i niypodobnie mōndro. Przoli wszyjske ritery i to wrōz na polskich i na czeskich dworach. Niy dziwota, co i tyn duch gōr Karkonosz festelnie sie w nij rozmiyłowoł, no, bōł blank gupi za niōm. Wypokopiōł, co musi mieć ta dziołcha ino dlo sia. Jak uzdoł, tak zrobiōł. Przeônacōny we srogie wietrzisko, porwoł, zdropiōł Dobrogniewa na ôczach cołkigo świdnickigo dworu i ku tymu jej szaca, młodego Mieszka, ksiōnża Raciborza. Ciepli sie te do kōni ritery i hajda, pogzuli za nim. Ale tak po prowdzie, to kery kōń te wietrzisko dognoł? Karkonosz szmyrgnōł i tak ci ta niyszczynsno, ale moc szykowno Dobrogniewa do swojigo palastu we wnōntrzu gōry Śniyżki ze uciechōm zakludziōł. Ledwa dziołcha sie ździebko ôcuciła, napoczła zarozki megijkować, jak by ci sam tymu Karkonoszowi drapsnōńć i śmietnōńć. Napoczła fest markirować, co i przōnie tego gōr festelnie pochlybiōł. Wrōz tyż ci fest mekrowała, kwiōnczała, wynokwiała na wszyjsko naôbkoło. „A cōż to za życie dlo ksiōnżej cery?” – ślimtała. „Kaj, kaj sōm moje dwōrki, służki, kaj ritery, kere majōm moja szparność i szumnota podziwiać i głosić cołkimu światu? Co tyż to ze cia za srogi pōn gōr, eźli niy mosz dworzanōw?” Użinała sie ôszkliwie ś niygo. Myślała, co tym knifym zasmyndzi Karkonosza i zmierznie mu sie ôna. Możno tyż tym tuplym przimusi go, nagōni go do tego, coby jōm do ôjca ôdkludziōł. A to i duch gōr bōł tak w nij rozmiłowany, że blank nic ci go niy szterowało ciepanie machōw, pokazowanie mukōw i mekrowanie Dobrogniewy. Ôn swojōm takōm całbrownōm siłōm bali i dwōr, szykowny palas dlo nij wycałbrowoł. Drapsnōł ci kejsik na wierch na ziym i przismyczōł modziuśke, zowcite rzipki, a możno to były i te radiski, niyskorzij przeônacōł je, przewekslowoł na hoże dziołszki i krzypkich modziokōw. No ja, po poruch dniach rzipka zwiyngła i tyć dedyczki i dwōrki, i ritery zdziadzieli, zemrzili. Poszoł Karkonosz po nastympne rzipki, a sam ci już zima na dworze, śniygym zasuło cołke pola, lasy. We tym miłosnym zagawcyniu niy merknōł blank, co podzim mo sie ku ôstatkowi, ciōngnie srogi mrōz. Ale niy bōł tyż ci tyn cołki Karkonosz gupi jak fōnt kudeł, no niy. Przibroł figura pijynżnego handlyrza i na krzidłach wiatru pogzuł do Wrocławiu. Tam nakupiōł mocka, ćma roztōmajtych gyszynkōw dlo swojej roztōmiyłyj i, co ku tymu nojważniyjsze, spatrzōł sie nosiynie rzipy. Posioł je we ekstra narychtowanyj gōrskij pieczarze, zagnoł do roboty roztōmajte skrzoty i cwergi, kere wyrōmbali we ścianach srogie ôkno, coby klara świyciyła tym flancōm. Zacałbrowanym zaklynciym skrymplowoł srogigo gōrskigo dracha, coby ta grota ôgrzywoł, a wszyjske ci tam insze stworzynia żyjōnce u korzyniōw gōr mieli te flance rzipy podlywać. Bez tyn czos Dobrogniewa chciała na gwałt dać skŏzać ksiōnże raciborskimu, jak miołby sie do nij, do jeji heresztu dokludzić. Posywała pistoły, fligi, chrachory. Wiynkszościōm posłańce zatrzaśli sie po drōdze, ale jedyn, jedziny czŏrny chrachor dofurgnōł do cylu. Ledwa Mieszko dowiedzioł sie, kaj ta jego roztōmiyło wiekuje i bowi, dosiōdł nojgibszego konia i wypŏluł pogzōn w drōga. No i stało sie, co dokludziōł sie do tego zacałbrowanygo palastu we tym samym ôkamrziku, we kerym hyrny Zesia Karkonosz pedzioł do ksiynżny: „Paniczko moja, ze wszyjskich nojgryfniyjszo, moja rzipa dojrzała już blank do wytarganiŏ. Kogo jŏ ci sam mōm ś nij terŏzki wycałbrować?” „Mieszka ze Raciborza!” ôdrzykła mu wrōz Dobrogniewa. „Niy trza”, zabrzmioł do ôspuku głos ôde dźwiyrzi. „Joch tu, do usług twojich, paniczko, zarŏzki bydziesz frajno!” „No, niy tak zarŏzki”, pedzioł blank niyzmiyszany Karkonosz. „No i przodzi musisz dokŏzać, iże barzij niźli jŏ zasługiwŏsz na przōnie ksiynżniczki. Ôddōm ci jōm, jak szafniysz jedyn mōj ôbsztalunek.” „No to już niych bydzie i tak”, zgodziōł sie Mieszko, „a jŏ byda mioł prawo cie tyż sprŏwdzić. Dobra, a to je mōj byfel. Dokŏż, co jeżeś za tela zabrany i pijynżny, coby Dobrogniewie wszyjske zbytki i luksusy zapewnić, zagarantirować. Pokŏż mi sam zarŏzki wszyjske swoje skarby.” Pofurgli wietrzyskim do Raciborza, kaj Mieszko zebroł Zesia Karkonosza do swojij szackamery. Kej ino Karkonosz ôbejrzoł genau te wszyjske miechy ze goldym, gruchnōł śmiechym. „I to mŏ być jakeś ci tam bogajstwo, wŏrte ksiynżniczki Dobrogniewy? Pōdź sam ino, jŏ ci pokŏża richtyczne skarby.” Ledwa wypedzioł te słōweczka, znŏdli sie już zaś ôba we kōmnacie gōrskigo palastu, kaj skrzoty usuli kolejne gōry bergōw złota, szybła i drogocynnych kamiyni. Spōściōł gowa Mieszko, bo przi bogajstwie Karkonosza bōł lichotōm i żebrŏkym. Pocieszył sie jednakowōż wartko i gŏdŏ: „No dobra, wygrołeś, terŏzki na mie dran dać ci mōj ôbsztalunek. Ôbejrzymy, eźli ty poradzisz brōnić swojich skarbōw.” I w tym ôkamrziku wyciōngnōł swōj miecz, swōj szwert. Po darymnicy Karkonosz prōbowoł całberskich knifōw i we nojdzikszŏ gadzina sie zmiynioł. Niydźwiydź, lyw, a bali jedno ôgrōmnōcny drach połōmali se pazurska na tarczy Mieszka i szmyrgli przed ôstrzym jego szabli. Na ta chwilka wyglōndała ino Dobrogniewa. „Eźli żŏdyn z wŏs niy poradzi swojij wyższości pokŏzać, dozwōlcie, co jŏ sam zygera skorzã”, rzekła. „Mōj szac, a niyskorzij chop, musi być mōndry. Dokŏżcie swoja szpryma we rachowaniu. Ty, Karkonoszu, porachujesz rzipki, kere żeś dlō mie zasioł. A ty, Mieszku, mosz porachować bogajstwo, kere we tyj kōmnacie poczywo. Wygro tyn, fto gibcij mōj ôbsztalōnek szafnie i ani sie ô ździebko niy ôchybi.” Uradowoł sie Karkonosz, iże mo na isto lekszejszy ôbsztalōnek, i do pieczary podeptoł. Wartko rzipki porachowoł, ale na ôstatek sie jeszcze deczko zawahoł. A eźlich sie majtnōł, przejrzoł, miarkuje se tak, lepszyj bydzie to jeszcze roz sprawdzić. Za tym Dobrogniewa ze Mieszkiym ani myśleli ô dodowaniu klōmpkōw goldu do diamyntōw i rubinōw. Fuknyli na konia i tela szło ich ujrzić. Ani na ôkamrzik niy przisztopowali, aże do samyj Świdnicy, kaj tyż ci wartko było sroge i szumne wiesieli. A biydnymu Karkonoszowi po tym stopierōńskim przōniu ôstała srogachno gańba i ôszkliwe miano Liczyrzepy, kere mu nadali karkonoske gōrole. Jednakowōż do terŏzka, kej modyj dziołsze we Gōrach Ôlbrzymich za tela sie niy wiedzie, niy mo mazla, ludzie prawiōm: „Ta to na isto Liczyrzepa mo rod, pewnikym je do Dobrogniewy podano”. Ojgyn z Pniokōw.